Endlich kommt einmal ein Gehilfe. Ja. Ja, weißt du, da sollte man lupfen und klopfen. Lupfen und klopfen. Wer macht das? Ja, jetzt, also, was soll ich da? Ich bin jetzt der Gehilfe. Jetzt pass auf. Jetzt pass auf, guck, so machen wir die, da drückt man drauf und dann hat man da so, ne? Das ist immer schier da raus. Soll ich drauf tappen? Ja, jetzt. Ich hab doch ein ganz anderes Gewicht wie du. Ja, immer wieder könnte ich so ein Kerl drauf. Ah ja, wohl gar nicht an, ja. Also ist der mit drei. Das wird er aushalten. Und jetzt schon wieder drauf. Ich stand drauf. Und dann tun wir nochmal Huja Bluja. Schlag mir nicht auf den Fuß. Nein. Oh je. Da haben wir weiter genommen. So rum? Weiter genommen. Siehst du, jetzt geht der Nagel durch. Ja. Nehme ich meine paar Kilo. Muss man wieder drehen. So. Ja. Weißt du, da ist Ventil und da muss er noch der Schlauch raus. Ah, okay. So. Jetzt, so, du setzt jetzt so an, mit dem? Jetzt tut man am Ventil raus. Da muss man um ein wenig an. So, passiert. Ja, gut. Ja, und jetzt, jetzt, jetzt. Pass auf. So, jetzt, ja. Soll ich auch jetzt? Nein, jetzt muss er dort auch nach. Auf der anderen Seite. Jetzt tut man den. Soll ich auch ansetzen? Nein. Nein. Draufdrücken, der muss da nicht. So. Ja, gut. Ja, das ist der zweite Teil noch. Hä? Jetzt warte mal. Da muss einfach hier ganz nach. Ja, komm ich. Ich werde schwer wegen dem schon dran. Ja. Das ist wahr. Ich so viel Essen mal schaffen. Das ist eine Zicke, da ist gerade ein Auto vorbei. Hier noch schneller. So, so, und jetzt tut man den Schlauch raus. Guck da. Ja, da. Das ist der Kuttlersack. Kuttlersack. Gut. So, ja. Passt? Ja. So. So. So, jetzt hat's. Dann gehen wir mal. Und jetzt gehst du dort hinten an. Tut man da einfach durch. Zum Glück hat der Rudolf schon die Augen. Hä? So, so. Schlupft der Reifen besser nach, weißt. Ist ein wenig so was auch. Gleitmittel, hä? Ja. Das Gleitmittel des Landwirtschaftsmechanikers. Ah, okay. Da haben wir es früher gemacht. Und heute auch noch. Das Bezig auf der Alb. Ah ja, ah ja. Auf der Rauhen Alb. Ja. Da haben wir keine Maschinen. Das sind Maschinen, der Rudolf. Ja, jetzt tut man da ein wenig anlupfen. Ja. Da, und dann muss da der Schlauch nehmen. So, ja, das sieht man schon. Ja, ja. Gut. Oder? Ja. Ja, jetzt schaust du da, ne? Ja. Gut. Ja, bleib du da mal so. Nur so, das langt so. So macht Schaffen Spaß. So, jetzt. Ui! Ist gut. Hey! Jetzt ist gut. Da ist drauf! Also. Schmiere und Salbe hilft allenthalben. Oh. Dein Kompressor schafft doch gut. Wenn der zittert. Ja. Sind wir bei 1,8 ungefähr. Also, pass auf mal. Nur der Feine, der halt da oben kommt. Ja. Über die Stände hoffentlich. Meister Barbe ist fertig. Ja. Mein erster, ja, mein erster Bulldog-Reifen, ja, den ich mit dem Rudolf gewechselt habe. Ah, einwandfrei, siehst du. Ja? Jetzt schau ich auch mal. Ah, dann kann ich auch einmal einstellen noch. Ja, ich glaube, ich sehe es auch so.